Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago, aro bekkunore siji pinne. Te bebon lok, mui icche agong, Agartala agong mui, Tripurat. Tomare agedi mui huyong Bizu Mela debar elo, hintu sekkene ejana noi. Tar poredi chutti pene pe mui warot icchong, 22 tarigot ecchong. Te bego batti hi oye, mor plan elode Delhi airport-ot ekka live stream guribar. Mui ekkena gucchongo mane, ek di jon icchuno. Mui loge loge gocchong, tar poredi sange ikko CISF-e more, sedok mane bonduk bola CISF noi, hintu ene bade security buji elo, te more ducche. Hoi diye hi goro, hi goro, te mui ekkena doriyong mane. Karon siyani security problem ekkena hoito do, te doranayo dorkar. Te jai hok, tare mui sorry tori hone hoi, video bo delete guri are, tare more iri don, hissu no hon, thik thak age. Tar poredi mor ekdom mood off oye, ar mui stream no gorong ai, ba video no gorong, hissu no gorong. Ene to mor video obede around Delhi International Airport, bohut video agon. Te hono osubide noi, sigun je mane upload o gocche agong ba upload gorongor, tumi se pariba, already agon sigun, thik age? Te sik gurinei mane mui Kolkata jeyong, Kolkatattun te Agartala ecchong. Agartala ene loge loge mane mui bego first-e mui ama Chakma artist Dangubi Tuhina Chakmare mui ettor oyong, thik age? Te tar loi ekkena interview loyong. Tar poredi hi oye? Tar poredi aro mui Dangubi Mangali Chakmare ettor oyong, amar Dangu Dhanamani Chakmare ettor oyong, sangadik guri important. Tar poredi Dangu Firoj Chakmare ettor oyong, tar poredi Jaro Hada je ganno age, Dangu Samin Chakma, tare ettor oyong, ta loge aro mane ikko Rungtang Samin guri, hi hoide, Rungtang Riang age, thik age? Ta tara, ta iye boyfriend na iye, hi hoide, Rungtango boyfriend olode, boyfriend mane tarar engagement oye, Samin. E tara dijone dakong, karon mane, ta iye ne obo mane, tare mane gom actress. Tar poredi tara loi dega oi ai, sinye dinno gelogoi. Next day mui Gondasorat jeyongoi. Gondasorat amar Dangu Supen Chakma, jibe nahi Monor Somari Tui Bana Mon Ange Tore Dile ganno giye, tar balukko gan agon. Te taye du jeyong, taye du te bata biye, taye du sorera loi, balok dun porede sorera loi te bata heyongoi. Gondasora first time mane mui Tripura adamot bere peyongoi de ai. Te sini jeni je tarattun bata hei ai. Te jiyei ami Narikul Bagan hoide Coconut Garden sidu jiyei. Te jade siyot aam gaj di lungede Chakma sidu mane puro bagan tulodon, amor bagan, sigon sigon gajchun bagan ba dangor gajchun bi bana ame am puro hobar nei. E sidu jeni je bohut gom lakke, te bohut utte oi, te siyot jilungede mui, hi hoide tomar gaj di lungede sen iye ekkena mui mane mapsang iye hi hoide mobile-anot setting se gorongotte. Tar poredi gilung iyot hi hoide Narigul Bagan jiyot nahi tore dele se gano shooting oye, hoba hoba toba toba suye shooting oye, te sidu balok mane Tibire gan, Chakma gan bohut shooting on do. Hengorong o hubot shooting oye, se jagani siyongoi. Te ikko island agede Hojoma Island, se Hojoma Island-ot do beriyongoi. Jiyot nahi ami tore dele se ganot bo Dangu Supen Chakma, Dangubi Kajolore bugine bugine jaide, te bodolo scene age, jani puri puri ode tumi se video se pariba oi. Tore dele Elena Production se channel-ot. E se scene ani, se location ani siyongoi. Te tar poredi aro mo loge jiyede mui iyere lak peyong, Tibire group-o jibe nahi artist age, FM Bru. FM Bru-re lak peyong, te tare nejong dijone vlog baneye. Ebar bohut gom lakke tare mane sidu Dangu Supen dai do mane nejong tara loi ettor guriyongoi. Te se guri guri garai bille icche oi, bille tar pore aro logode Tibire un te ikkunu aro Tibire loi ottori ong Dangu Gobin Mongsoi, Crucial Riang, Crucial Riang olode mane jibe nahi Rebeng ganno mane camera gocche, Tui Bijubi Mui Bijudon, se ganno mane videography gocche. E, aro balukko Chakma gan mane Miyar Palongo parang te, te gocche mane Crucial Riang. Ta Tibire do ten number one plus Chakma ro ten number one. Hi hoide Chakma do te jikun mane je number one sani guri noi gore, te ene do number one Dangu Dhanamani Chakma age. Te Chakma do bohut gan mane te iye gore, thik age? Ei tare ottori ongoi, tar poredi aro hi hoide Nini Maya Jal se actor, actress, actor bodok Gobin Mongsoi tare do hobor pang sini ucchu, tar poredi Pinaki Debbarma, mane Tibire Kokborok se industry jai tarare lak peyongoi, tar poredi aro hare lak pelungi. Mochang, Mochang Debbarma jibe nahi Nini Maya Jal, Hoba Hoba Toba Toba je mane ganno iye gocche, hi hoide videography gocche Mochang Debbarma, ta loi ottori ongoi. Te sik guri gelo goi. Tar poredi gelle hille, gelle hille Dangu Supen Chakma teyo mo loge age, tare hujong mane request gocchong, "Ekka mo loi bera, tui, mui do hobor no pang Tripura sidu, hobor no pang, mo loi bera." Te tare bijong hille jiye, te bego first Kumarghat jiye, local train-ot gurinei jiye, adamora dikkong mane, iye hoide, hi hoide, thami, 1 ghonta sigo thami, idu hintu Tripura sangadik guri tumi hosto paotte olode, "Onna potpotte, dada gom agoj?" "Oi, oi, potpotte, ango gom agong, gom agong." Te se local train-ot gurinei je hondrom gurinei lunge oi. Te Kumarghat-ot bacche elo Dangu Hiramoy Chakma. Te Dangu Hiramoy Chakma aro talo, toro yayo mane tara gorot ne jiye bhat no hele noi. Te sidu ene dole gurinei mane muris bhat diye, ije, ije ton, tare ne ije habe, hobor paide mane mui ije hange, ije ton, tar poredi sorera, sak, bachuri, bari gom lakke. Te mui ei live stream-o through diyo mane Dangu Hiramoy Chakmare bahut mane dhonyobad janem, thank you janem. Tui more edok gurinei love iyot gocchoj. Edok down to earth homme bebon lok, mane ama artist-un mane edok bebon lok sangadik guri cooperation, puro dolero batta thabeyo ekdom hobar nei. Te tar poredi Kumarghat-ot aro DC Music Channel owner-o agede, jibine ama singer mui biography video banei dong, Dangubi Dimpi Chakma. Tarayo request gocchong, teyo icche mane tarayo ekkana interview liyong, thik age? Tomare dong vlog-o baneyong, interview liyong, Dangu Hiramoy Chakmare interview liyong, Dangu Supen Chakmare interview liyong. Accha, mui Dangubi Kajol Chakmareyo lak peyonge Gondasora jene je. Aro ekkan se du jene je, Dangu Sujon Chakma, jibene Crazy for Chakma age noi, je Crazy for Chakma benga hanga homor, mono adot bando ikkunu tar ekka video problem oide sibe release no arette mono adot se ganno ekka problem oye, mane siyan ikke hono din pore dide hoide ekke release o gan, thik age? Ekka somoy lagibo mane, siyan problem oye hamakkai gurinei, thik age? Te tareyo lak peyongoi. Tar poredi aro back to mane Kumarghat-ot ejette ai. Te Kumarghat-ottun hi oye? Kumarghat-ottun ekkan idu or bare local auto age ekkan lamba gurinei, ba tuk tuk hon, auto hon. Siyan noi te ami jiyei Machmara. Machmara onei oi te Kanchanpur jiyei de. Kanchanpur-ot balukko artist mane bacche elak, tarare ami request gocchi, tara senotte mane amare time don. Bacche elak. Te pottan di gurinei sangadik gurinei dol, mane mui first time babilung mane dok puro highway dol age, ekdom highway, se pottan bile Mizoram oi jai udi, Mizoram oi jai udi. Left, right, left, right gurinei, sikke gurinei jiye, te ultimately sidu lunge oi. Sidu lungi lagai, bahut gom lakke, mui jagan sangene gom peyong. Taki agong gaburi. Taki agong gaburi ingle gan ikko release oide Ajdi Entertainment channel-ot. Se actress olode Dangubi Pooja Chakma. Te aro mone guriba Icche Tumi Na Ji Peba Mo Loge Loge, e se ganno je actress-o, e sibe mane, thik age? Te aro Dangu Clinton Chakma. Tarare mane ekka joa cheri mane sidu Kanchanpur-ot mui lak peyongoi, aro mui interview-o liyong tarare. Tomare mui vlog-o degem, interview-o degem. Senotte tomare hoye besi stream-o hote, hobor diyotte je interview series ebo diye de. Tar poredi Dangu Puttinggulo Chakmare lak peyong. Aro hi hoide Pooja Chakma, Clinton Chakma, Dangu Puttinggulo Chakma, Hiram Chakma olo. Tar poredi atte siyot somoy no milte bej niye, aro Dangu PJ. Jibe nahi Robe Runge ganno giye, aro Huro Teng se ganno giye, thik age? Te singer-o aro music director-o PJ mane Peterson Chakma, ta studio-o dubo jiyong, tareyo lak peyongoi. Te hudu hudu tumi vlog-kun hamakkai gurinei seba, te sikke gurinei bille guri garai, icche oi, te mui icche jemoi mane, icche mui aro Assamot jemoi, te sindi gurinei mane bere bare, te aste guri Darjeeling jem, Kolkata jem, te mane Rajasthanot jemoi diye. Te aro hakkene ekko mui video upload dim, mane ekkana aro recording song, ikko nuo gan ejer, se ganno olode Nejem Tore Duri, Duri Nejebo, se ENT Milose channel-ot ebo mane, icche ba hille teaser-an re mane release out obo, siyan hobor peyong Guwahati shooting ecche video bo banene tomare dor, siyan hobor kerang siyo oi. Te bibon lok, aro 2 minute somoy age, se mui ekkana mane dagong mo loge age, Dangu Supen Chakma, the India. Tare ekka welcome goro. Accha, hille, gelle hille, more bora pide ani de de. Dangubi Dimpi di mane te bora pide ani de, bora pide. E Dimpi di tore bahut bahut thank you. Juju bekkunore. Te ibe Dangu Supen Chakma. Aja gorong bekkune gom ago. Te hoide dada ecche ole di polla, te mane mo lola pabi Tripura ecche, biregi mane Tripura jikku artist agon. Bekkuno dega guribar mane tar icche elo. Te hi honne jidukku pari dega gocche, ikku do mane presently election soler, senotte bekkuno jo mane possible noi. Jiguno jiguno possible oi jiyot mane ektal guri agon, siyot jeye. Te ami hi hoide dega gocche oi jo bekkunore interview loi, hi honne, hone hikke guri agon, hone hi gotton, tara je ekkan opinion sini bek tumi ei channel-ot hi honne mui Chakma Morotpur channel-ot tumi sei peba. Te har hidikken mane actually tara mane je hingini agon, tara hi mane hi, tara hi like goron, mane audience-ore hi hobar san, sini bek hi hoide dada interview loye. Te tumi mane jikuno hi honne ekdin pore pore, ekdin pore pore sigun mane hi honne hoi ekdin pore pore video gun ebak. Ikku ikku gurinei bekkunore tumi mane Tripura jidukku mane gan giye habil agon, najiye habil agon, video goron, jigun nahi music director, hi honne producer agon, sigun hoite dega gocche. Hi hoide jigun nahi ei choreography goron, bek mane jigun ei video jigun, ek jigun video lage ek sigun mane lage. Sigun bek, bekkun hoite mane motamuti lab peye. Bagi koi jon, tolot, bagi koi jon bagi. Tolot de Dangu Adarsh Chakma. Sonojit da, Dangu Sonojit Chakma, Dangubi Anura Chakma. Anura, Anura. Te bagi roye. Ar aro na bagi tolot. Agon aro ekko. Aro balukko bagi agon je mane, agon, mane je agon, balukko bagi agon. Te sigun next time, te next time ot iye guribong, Next time ot try guribong, Te hi honne dada icche jebogoi, iye ittun, Tripurattun. Ja tar hi honne iye, je last day idu mane last day idu. Te ami hakke ami dijone para obong. Ye hakke para obong, breakfast ye para obong. Hakke. Ei siyan te taro mane te ei so tumi direct so, ta to tumi gan tan sebo de kono ta direct muottun tumi sei pela, ye hoide monor somari ota giye tui bana mui nange, sei ganno te gocche goi, te ekko dangor mane Chakma artist te, ta taro mane tumi ta profile, ta taro blogging channel age, Facebook page age, YouTube channel age, te mo channel do tare tumi sei peba, jekke mone hoy sekkene sei peba, thik age? Te tara idu mane, he idu, sora le te bata be bari gom lage mor. Te aam bagan dege, se vlog-ot sei peba de siyani bujo, vlog-ot tumi to ekko Changma blog hom channel to, se vlog-ot sei peba. Tele, jadi jadi guri hiju message hobe nai, 12 minute only. Bekkunore, mane mor olode message hi, ei, jidukkun ami mane ek hodai Kokborok jikku artist agon, tara hi honne di dine je views-un pei ami olode di majede se views-un pei de ai. Oi, oi, se hoda, Te se jinissan olode ami video bo gom peleyo hi hoide share no guri, hi honne se comment no guri, tara ole hi goron mane share comment ekka bej goron parapang aja gorong. Reels banane, reels banane. Yes, ama main, Chakma main mane ekka reels banana dorkar tara te mane. OTT mane OTT platform-ot tara jadi upload goron, jadi jadi reels banei paron siyo. Ar Changma mane upload gole no banane. Ekka mane honna jibar sande Changma mane. Changma mane se tomar honna mane oi OTT platform-ot jinis chan senotte parapang mane ekka mane age duri upload gorle ole mane siyen iye. Bej age duri upload gole problem ode jani. Acha, acha. Music video bo age di jani. MP3 bo age de siyeno aro jala oi. Hoba bato bato bot sikke oye de problem an. Senotte jadi uri mane free schedule-ottun age mane, acha. Video bo jadi jadi guri mane release gora mane piyonne mane Elena Production-o channel-ot. Judi mane Kokborok judi, Tripura judi second iye ole yo, hi honne Tripura second tara population, TV Kokborok jigun ar iye agon. Te ami third, fourth sedikke puribong jo. Te ami tarattun hom noi jo. Te judi bekkune judi support goronne oi, Tripura jikko artist agon ba Mizoram ok, iye hi honne Bangladesh ok, jikko artist, Chakma jikko mane ei mane Chakma community jikko mane iye agon, hi honne artist agon, tara judi Support goronne oi, mane ama Changma gun oi, jo mane bojoman help obo, mane help obo mone gorong. Tara support goron do, Chakma gan, support. Tibire gan do je ba artist sona tumi, se je Bipasha Reang, Priya Debbarma, igun do Chakma gan gan do. Ta Pinky Chakma do ta Chakma gan oge, tibire gan do, ekke photograph bek mix. Amar main olode tumi Nini Maya Jal se Elena Production-ot se Nini Maya Jal 65,000 bana reels baneyone, 65,000. Reels ani 65,000 views te ta real video to views to automatic bej oi. Te kono tore tele se gano to adarso ta iye oyon parang, hi hoide, reels oyon. Te sikurine mane manye mane express guri parone ai, sekkene, jekkene mui Dangubi, tui na Chakmare mui interview lilong, sekkene se dan mane alap oye de, discuss oye. E mui se no honge ai, mane to as a artist tumi mane bana bile music video bo mane banei dong, olor guri theba sene. Tumiyo mane ekka ekka gurinei mane reels baneba mane. Audience-o mane connect oba. Bek artist-un jani mane sikkun di dai, te mane gora pore di ai. Bujo? Na bile bana butti ulungoi, butti ulungoi, school-ot, college-ot butti ulungoi, olor guri boi them no obo do. Butti oi ai, pora puribo, thik se pora puribo, exam dibo, te pass oi dim. Music video bo banei banei, olor guri boi thele no obo. Je mane music video banei, gai gai video noi, aro se pore mane hosto gora pore mane. Hi, te hosto gole mane te phol pai. Isan mui tomare request gurim, tore ikkunu agoj, tomar loge agoj, siyan hom, jidukko adi tomare encourage gurim, mane request gurim, encourage gurim. Je reels teels banene sangan Instagram ekkan iye agede mane. E sik gurine Kokborok kune views pan debe. Ode, ode, ode. Te, ei se noi, aro hi honne Instagram-ot do sagor hi honne Changma gabur bile gabur morot agon, mane hi honne bekkunore hujuli tele de reels baneyo tumiyo, ama ganot noi sikku mane Changma gan agon siyo noi. Mane bekka tumi, jabang. Tumiyo mane, oh, sabo. Mane tumiyo mane hi honne senore mane iye guri pariba de ai. Hi hom viral guri pariba de ai. Tumi no gorle ami bane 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 tele mane ama iyen no, ama no obo. Tumi bekkune banele mane sen ekkan mane, mane ei hi honne se jadi mane iye ode growth ode mane iye obode ai. Ei hi honne sahajjo hi honne sigunore mane subide obode ai. Mane subide. Growth ode iye bo, ese nai. Te ei gom thakko bekkunore juju. Na, na, aro hakkon hoda ho. Aro hakkon hoda ho. Thik ase, gese. Se aro, aro sang iri dibar mone no, te na acha, somoy acha. Hom 15 minute oye, 20 minute jebong ya de, kono acha. 15 minute chole mane. Acha. 20 minute oye de, sori diyong. Tare hodong, tare mui interview long, Kajol loi. Kajol ole dangubi, Kajol Chakma, tore dele actress so aro tui bana monange je mane mile bo boyes so mane singer, so very talented mane. Tare lagbe oi ekkena mane sigon mile so mane, he, ekka sigon mile so. To tare lagbe oi. Tara dujone hintu interview long de, tara interview long. Te ama dijonor ekka common jinis agede, teyo bap mora so, muiyo bap mora so. Ta olode biography video ekku mane banei dim judo gurinei, mane record thobatte gurinei. Te tui kun ekkena hoisa, tor hobbies hi hi, mane sen ekka jadiya judi hoisa. Hi hi gom pai tui? Actually, mor hobbies do mane sen olode age-o loge loge change oi. Hintu mane je jinissan change noi sen olode mane git gana. Mor change noi de, mane mor sen hobby. Mane emon noi je mane mui ekdom mane best of the best sedokke do no, mane se ekdom iye mui mane mor ole git gana olode mor mane mone hoi hene mui gang ge se toman bile dol gang sedokke noi. Hana jana thi, hana jana thi gom pai tui? Hana dana olode mui mane mor favorite olode begottun favorite olode iya begena. Begena ar Huchche mach. Genang mui begena. Begena mui genang. Begena ekkan favorite, mor huchche mach. Erpore de Chi ano genang mui. Huchche mach, huchche mach. Mor se den mui pele male mor no jeni mor ecche no lage. O ma, o jani te danger mane. Third olode mui hi hoide ei mojera. Mojera? Se pore te sugurera hurera jode ai. Wow. Mor begena, huchche mach ar iye, mojera. Te sini olode mor ekdom favorite. Hi honne, iye di te lada bada hole mane iye, bigun noi burona sak, siyan ekkan age. Te hi honne, iye age aro, ei, iye de, singe gulo, singe gulo ucche ai de, muri batte loi sidikken thai ba.